Ciao a tuti, fieuj! Ma che càud ch'a fa an sti di? Cioè, ma na ròba incredibile. Tra l'àutr, 's calor, cioè, o l'é talmente, o dà talmente fastidi che da bon an sti di mi më smija ëd sente dle vos, vëdde dle còse ch'esisto nen, ma na ròba incredibile. Nen, sarà mach ël càud. Ma na ròba incredibile, bon. Ma che minute, eh? Niente, a l'é tut a pòst, a l'era mach ën pò d'aria ch'am fava sbate le persian-e, ma tut an régola, tut a pòst. Ma che cavolo! Ma bon, ma mi i smijo antëd campé ij dadi. Ecco, va bè, ën feuj ëd carta ch'o vòla a l'é na còsa abastansa normal. Sòssì ën pò meno. Oh sì, i mancava anche costa, ma guarda che a l'é na còsa incredibile, eh? Ok, alora, diva, oh sì, ma ora a l'é già da pianté, tension a birichin, sta còsa. Ah! Chi è? I l'han ciamame che antà ch'i vogna via con urgensa. Comunque, se per caso seve interessà a caté na ca, feme un pronto che i l'hai n'òtima oferta da feve, eh. Ciao a tuti!